Шумбратада, кельгома ялгат! Тячи мон Атерь аймакса. Ёралень няфтемс, кода мазы тячи тяса парксна, ва тя районнай администрациясна. И ва тяфтама парксна тяса. Пяк даже мазы. Атерь аймакса най якайхть ва тяфтама мазы щамса. Нинге аф няйса. Вот. Нинге вага кешахны тяфта якайхть. Да. Пить полнейтни. А тинь эрь шиня тяфтама панарса якатада? Ну, сявок мазы нинге. Ну вот. А тяса ащетяда, мишенттяда или мезе тяса тиенттяда? Вага мишенттяма кудонь товарняньконь: модамарь, лофца, пеквату, лора. А тинць Атерьста или велеста коста? Атерьста, Атерьста. Ва тяса, да? Тяфтама таньцти мишенди Марья бабась. Рынканеке. А я ж не так рынканеке. Что барам, вага нормально. Эрь шиня ва тяфта. Мезе мишенттяда обычна? Да вага, как обычно, лофца, творог, модамарь. Да рамай тяса кивок аш, вага нюрьган, озада ащат. Мазы панаронте. Эрь шиня якатада тяфтамса? Сиретне. Сиретне эрь шиня. А вот на, да. Монь вага Татьяна Андреевна, да. Вана да кодама симпатичнай Атерть кучка вастоц, центрась. Улема, Атерь — ся аймаксь, коса сембода пяк корхтайхть мокшекс, тя афкукс тяфта. Тинць няйсасть, што ульцятнень эса, ушеса ащихть бабанят, конат щафт мокшень панарса, мишендихть перень сёроснон эса и корхтайхть мокшекс. Цебярь, мзярда ётат ульцятнень пачк и марят мокшень кяльса корхтама. Вана да кодама мемориал, лемдьф Великай Отечественнай войнань солдаттненди. Тя тоже сембось Атерьса. А ва тяса строендайхть идень кужа. Няйсаськ, што вятевихть покодематне. Идень кужа, детскай садик, кармай 90 васта, Атерть прямо кучка вастсонза, центрасонза. Ну, ва тяфтама мзярс нинге, мезе вот тяса строяйхть. Идень кужсь кармай прямо школать ваксса, ва тя вага школась. И ва тянь идень кужть ёрасть тиемс тя кизоть пес, декабрть пес. Арсихть велень администрацияса, што афкукс тиеви идень кужсь пяк курок, сяс мес тя нацпроект и максови ярмак. Мольхтяма Атерь аймакть кучка вастованза. Ва тяфтама церькавсь тяса, культурань кудсь и ва тя зданиясь — тя мясо-молочнай техникумть филиалоц Атерьса, оказывается, мон изень сода. Ва тяфтама культурань кудсна Атерьса. Реконструкция тиевсь в 12-м году, да? 12-це кизоста сонь одукс панжезь. Культурань кудсна. Вана да кодама мазы потмова. Вана да кодама мазы тяса залсна культурань кудса. Ва тяфтама сценасна. 450 вастонза. Ва тяфтама фотоэкскурсия тиень Атерть пачк. Мон тяса тяфта ашень, штобы шиньберьф, штобы нинге велетненди сувалень, нинге райцентрать эса. И мон изень сода, што Атерсь тя вообще веле. Мон арсень, што тя посёлка, но афкукс тиевсь пяк лац, и аф азсак, што тя веле. И содасасть, мезе мон ёралень тейнть мярьгомс? Молодецт атерьсне, молодецт. Парксна тиф, тинць няесть, парксна кодама мазы, тиф аньцек ётай кизоня. Тя кизоня тифт кит ламонц велетненди, нолдаф ведь ламонц велетненди, конатнень эса тяда инголи ведь ашель. Вот. Ну и вага ва тяфтама, тинць няйсасть, культурань кудсь, и садик тиеви «Демография» национальнай проект видеса. Ну ва тяфта, молодецт. Нинге тейнть аф лама Атерь аймакста. Няемазонк.